E alura, so ché amò öna ólta, va domande ol permèss per indà dét in de le òste cà. Anche alura öi parlà ü pó a sura al dé del pupà, che sa fa memòria a la segónda doménica de agóst. E alura mé dighe che ol mis de agóst l'è ol mis sfiur, né, de comemorassiù, perché alura la prima doménica sa fa memòria del dé del prét, alura la segónda del pupà, che l'è la representassiù de la famiglia, dopo alura di mònighe, i irmò, i religiòs, e in de l'ültima alura di lèigo, né, che son töi nóter che son batesàcc, parle, e alura come dì in de la religiù catòlica, chèla che mé so stata batesada e chèla che mé crède, né. E alura dì che ol dé del pupà representa la famiglia, che mé, dal mé pòst de vista, la famiglia l'è la impresa pissé granda del mónd, alura l'è tanto importante. E dì che sa tróe tanta antada de parlà, anca con ü pó de emosion, de is, di gh'à ét al pupà che Dio 'l m'à dat, anca sa emosione, perché ol mé pupà l'è partìt 4 agn indré, ai 10 de agóst, e chèl dé che l'è partìt l'era ol dé adré del dé dei pupà. E alura mé dighe che lü l'è stat ü grand esèmpi per mé de ü pupà che gh'à cumprìt la sò obrigassiù, ol gh'à ét öna éta lónga, el gh'à dürat infin i 92 agn. In de la sò éta el gh'à ét tante dificultà, l'era ün òm sèmpie, öna persona che gh'à lauràt ü gran tant, l'è stat maridàt, el gh'à fat sö öna famiglia, e alura l'è stat insèma a mé mama fin a la fine, el l'à respetada tant, gnanca con tante dificultà che el gh'à ét, perché mé mama la gh'à ét tanti problema de salute, e lü l'à atendida de la mèi manera che el gh'à riàt in de chèla època de lü, né? E l'è stat insèma, l'à respetada, l'à atendida come el gh'à riàt. E mé che sére la fiöla pissé giuina, e dìe tant chèsto, né? El fa che el sa sufrìa tant, ma lü el gh'à cumprìt i sò giuramèncc, né, che el gh'à fat denàcc del prét, quante el disìa, né, quante i era trist, quante i era cuntècc, quante i era sano e quante i era malàcc. El m'à fat bé, né, che el gh'à cumprìt la sò missiù, la sò vucassiù de pupà, anca con nóter fiöi, el gh'à fat ol mèi che el gh'à riàt, embora che a ólte forse, né, come sa dis, né, che fà sö öna famiglia l'è öna impresa, l'è öna granda responsabilità, ma sa fa ol mèi che gh'à rìo de passà i valur, e se i fiöi i völ mia scultà, a ólte l'è mia per falta dei genituri, i gh'à insegnàt, e i gh'à, né, passàt chèl che lur i gh'era imparàt. Perché mé pènse isséta che ol tép de incö l'è tant difìcil, né, comparàt come nóter quando s'éra picèn che convivìum con la nòsta famiglia, che gh'à cambiàt tant, né, alura gh'è tant diferènt, gh'à gnit tanta la evolusiù de la tecnologia, ma gh'à, sa m'à par che in de i valur, de la convivènsia, isséta, l'è 'ndàt indré, né, alura che l'è tant difìcil de mantègn öna famiglia unida, alura ol tép de incö, le persune i pènsa tant de gòdesela, e a ólte pròpe tra lur, de tancà, i sa tradìs, per catà fò, per vìver per mé, perché eu, primeiro lugar, el mé eu, né, de mia pensà de l'óter, e alura a ólte i völ mia pö gnanca ìga fiöi, e tante, tante famiglie che lur i dòta 'n bestiulì per mia destürbà, so mia che ideologie che i gh'à. E alura gh'à cambiàt tant, alura per dì che mé so, ardàt a la figüra del pupà, sa considere una persuna benedida, né? Perché el me pupà per me l'è stat un gran modelo de òm, né? E alura forse saria mia 'n de chel video ché de parlà sura chesto, ma come gh'è mia el dé di òm, e gh'è el dé de le done, e me so una dona, ma pös parlà anca, che lura al tép d'encö s'ascolta tant le done chi parla anca 'n de le rede sociai, che lure i fa ché la luta de ise stès di òm. Sé, bisogn che sa fa la luta de iga na dignità stès, né? Perché sa sa che ste agn le done i era considerade, lura, tucaa ès comandà de l'òm, e fa chel che lü el vüria, e l'era isé un sistema diferent, forse per ignoransa, per stilo de ita, de, sabe, che i gnìa de amò d'ensima, né, alura, né? Ma che gh'à evoluìt tant per el bé, anca se, né, bisogn che continuom a lutà per mantègn la dignità stès, perché me so una dona e el me òm l'è un òm, né, me so de un genero feminino, lü l'è del genero masculino, che l'è diferent, né? E lura, ma sul che, lura me gó dò mà, gó dò gambe, lura gh'è laoro che pös fà, i è stès, pöde ütàga al me òm, 'ndà là de fò a s-ciapà un pó de legna, lü anca ché dét en cà al pöl ütàm a fà de maià, al pöl ütàm anca a ólte a laà zó una cicra, o laà zó la losa, a scuà fò, e me pöde anca 'ndà ansèma a fà i laoro che lü el fa, né, ma sa pöl dì che anca nótre gh'óm un'ótra strutura, né, gh'óm una strutura pissé fiaca, perché sóm del genero feminino, e lur i è del genero masculino, che l'è diferent. E lura chesto me tuca aseità, né? E lura de dì che, perché a ólte sa dis iseta, 'n di imprese sa èt tant, né? Che lura le done i völ ciapà stès di òm, ma gh'è laoro che i dis: "Ah, chesto ché me 'l fó mia perché l'è laoro de òm, l'è massa pesado". E lura te gh'é mia el drit de dì che te öret ciapà stès de l'òm, e ise stès de l'òm. E tanti ótre sentido, né? E lura bisogn che cada ü stoma 'n del nòs pòst. E alura me pense anca che tante ólte gh'è done chi parla, sa èt tante ólte frase, sa èt persone che parla 'n de le rede social, che le dis iseta che: "Ah, perché òm ghe n'è gna ü che àl ergót, i è töcc i stès", che lur i ga 'ncrèd mia ai òm. E alura, conforme cos'è capita, alura gh'è cada comentario che fa ègn el mal de pansa. Perché me dighe che bisogna respetàs, né, pödom mia generalizà che töcc i è iseta. Perché lura me sa baseie tant nella figura de me pupà, perché lura me quando i parla isé me pense: "Ma Signur, ma sarà che quella persona lé la pensa mia 'n del sò pupà, parlà isé?" Perché me per me el pupà l'è stat un grande modelo de òm, né? Alura forse l'è una roba che bisognaria is laurada, né? 'N de emosional, perché cada ü el carga la sò storia, e alura pöl is che l'è una roba che el sò pupà l'è mia stat un modelo de pupà bu, e bisogna is laurada, e bisogna mia purtà inà chesto, perché se una dona che pensa isé, la trova, la sa marida cun un òm, la fa sö una famiglia, e la la considera iseta, e alura anca lü el sa fa mal per dent, né? E alura forse l'è una roba che é de là de dré, che l'è importante che cognòssom la nòsta storia, né? E dì iseta che nótre done bisogna che gh'à una postura anca 'n de la società per is respetada per i òm, anca 'n de la manera de istis, né? Perché sa sa che gh'è òm che gnanca se na dóna la pasa nüda denàcc de lü, el ga fa mia nigót, o el fa de cónta che el gh'à mia ést nigót, che el gh'à na administrasion de lü pròpia, né, di sò valur, de la sò manéra de ès. Ma gh'è chèl che el gh'à n'ótra strutura, el gh'à it n'ótra strutura. E alura fórse el la respèta mia. E alura me dighe che la postura, a ólte, l'è confondida con una persona che sa parlà bé, parlà giöst, che la sa rangiàs, che la gh'à i caèi ben rangiàcc, che l'è ben machiada, la gh'à un còrp ben fat, alura la fa le sò diète, la sa, né? Ma sul che la sa smentèga a ólte de la manéra che la sa istìs, che alura la gh'à töcc i óter requisiti, ma la par na sgòrla, come i disìa i bergamasch ste àin, né? E alura la manéra de istìs anca nótre dóne, bisògn che sèmper sa àrdom ben 'n un spèi prima de 'ndà 'n turno, perché interfere, almén del me pónto de vista, pöde ésser che só sbagliada, ma interfere, sé, del comportament, dét in una società perante, né, qualche persona, né. Per dì che impògnom anca un po' de respèt, perché alura sa respèton nótre pròpia, e alura a ólte reivindicon ol respèt de l'óter, ma nóter sóm mia bune de respetàs. E alura l'è importante chèsto, fórse gh'à mia nigót a vèd col dé del pupà, ma per dì che na dóna, na grande dóna, de dré de lé la gh'à un grande òm. E un òm, un grande òm, de dré de lü el gh'à na granda dóna. E bisògna ès come na giunta de bò, né? Che alura i tira töcc du paréjo la carèta. E alura, se i tira paréjo la carèta là, i tira ol peso e i sènt mia tant, né? E alura i la pòrta un po' cada ü. Dét in de la sò strutura, né? Perché a ólte me pènse che l'òm e la dóna in de la società del tép de adès l'è come le etnie, né? Par che sóm dré un po' a turnà 'ndré. E alura na etnia, sóm töte persone umane. Ü l'è bianch, l'óter l'è moreno, l'óter l'è ros, l'óter l'è, né? Ma ol culur el völ mia dì nigót. Importante l'è la persona, l'è el ser umano. E alura töcc bisògna che i sae tratàcc stèss, lutà per la igualdade de töte le etnie stèss. Mia favoresìga a vöna perché l'è de chèl culur o de chèl óter. E iséta la dóna, né? E alura gh'è ol dé de la dóna, e ancö gh'è mia ol dé de l'òm. Alura nóter, e tanti óter fator, né? E alura sóm dré a fà invèrs de növ, né? Alura la dóna ancö la öl ès püssé de l'òm, perché l'òm ste àin l'era isé, e alura sóm dré a invertì, alura rèsta amò desparèj, alura bisògn che emparèjon, né? An d'antìs per na igualdade, na dignità stèss. Mia urì ès stèss de ü e stèss de l'óter, perché ü l'è ü e l'óter l'è l'óter. E dì anca che in de la nòsta ita l'è importante mantègn i valur, né? Perché ol tép de adès l'è difìcil de costruì na famìlia, de cumprì coi nòstre ubrigassiù, né? Perché sa parla a ólte de la polìtica, ma in de la nòsta ita a ólte, come dét in cà, a ólte ü sa tradìs co l'óter, el cumprì mia chi sò ubrigassiù, né, de respèt, per fà 'ndà inàcc e fà sö ü mónd mèi. E alura per dì che se töt tèca dét in de le nòste picène famìlie, alura i nòs fiöi, se gh'è sèmper chèi che i völ mia scultà, fà cusè, ma fà la nòsta part, né, per fà ègn ü mónd mèi, e isé fà ü bèl dé, né, ü bèl dé di pupà, ol dé de qualchedü l'è ü bèl dé. E alura l'era chèsto che me urìe dì. E alura va ringrasie amò öna ólta perché m'ì scultàt. Fin a la pròssima, se Dio 'l völ. Grasie.